Pathian in ni hoihtak hon pe nawn a, a thute ngaikhe nawn thei ding a hun manpha hon bawlsak ziakin a Toupa min i phat masa hi. Tulai in a khovel om vengvung lak ah hiaite ziak khawng a Pathian ngai vungvung, Pathian sam a, Pathian toh hinkhua zang ut, hihna kiphawk a, piangtak lou hilam kithei mi tamtak leng a om uh chih theih a. Huai hi kawmkawm in a, huaite lungsim a nei kawm in mi tamtak te'n leng hiai lungkhamna, lungzinna ziakin a Pathian toh kituahna a nei ua, pianthakna leng ana ngah ua. Huai ban a piangthak sa te'n leng amau a hinkhua, Pathian toh kizopna uh bawl thak in, hinkhua thak zat tum in pan a la uh chih leng zak leh theihna om ziakin a Toupa min i phat a. Gingtute a ding in a sih ding kichi a lauhuai kei a. Piangthak diktakte'n sih ding a lau kei ua. Sih ding in a kiman ua. Maban a tuah di uh, sihna leng maituak ngam, huchi khop a gingtu diktakte om uh hi ahi. Huai ahih lai in a, si dia kiman kawmkawm a leng, hing ding a leng kiman poimoh hi ahi chih tuni'n thei leh uthuai ka sa. December 2012 in a Delhi ah paramedic student khat inn lam pai lai, bus sung ah sual luih in a om a, sual luih kia leng hilou in, ut leh dah a bawl in a om a, zep in a om a, ut dan teng a khoih in a om a. Huchiin a, a natna thuak zou lou in, Singapore Hospital, Mount Elizabeth ah si in a, huchia huai mi nu a sih zoh nung in, amah soisatute, amah tualthattute mat in a om pah ua. Huchia huaite mat a om zoh in, a tungthu sut ahi a, suangkulhte a tang ua, huchiin a court in bangzah vei hiam tak a tungthu a hon ngaikhia, a hon sut a. Huchiin a hiaite thah ding in January ni 22, 2020 in khailup ding in a thupukna a kibawl ahi. Huchia thupukna a kibawl chiang in a, a sih ding uh lau ahih man un, Indian President kiang bang ah mercy plea, mercy petition te khia ua, himahleh a piakte uh, ngaihdam a ngetnate uh dawnsak ahi kei a. Hiaite hing ding in a kiman ua, himahleh si ding a kiman kei uh ahi. Hing ding a kiman himahleh uh, si ding a kiman kei uh ahi. A khailup ni zan uh, March ni 19 nitak bang, ihmu hetlou a hinkhua zang ahi ua. Si ding a kiman hetlou, hing ding a kiman mi om ahi. Gingtute i hih leh si ding a kimante i hi a, himahleh si ding a i kiman kawmkawm in a, hing ding in i kiman hia, chih hi dotna lianpi tak khat hi ahi. Huai ban ah John Wilkes Booth kichi hiai mipa hi leh, American President Abraham Lincoln thattupa hi a, hiai mipa leng khailup a om dek lai in a hichiin a chi a, zatna bei, useless, zatna bei ahi, chiin a si a chi uh ahi. Bang pen tak a zatna bei a chih, a hinkhua hia, ahihkeileh a mi that pen, tualthat ahih ziak a huai pen zatna bei chi hia chih bel i thei kei a, himahleh zatna bei chi a si hi ahi. Huai ban a hinkhua a lamdang mahmah khat i en suk nawn dia. American President mah, Woodrow Wilson kichi hiai mipa a sih dek kuan in, ka man ta, chi a si ahi. Gingtu loute a sih chiang un si ding a lau ua, leitung a hing ding a ut ua, si ding in a kiman kei ua, hing ding in a kiman ua. Himahleh gingtu khat a sih dek chiang in, si ding in a kiman a, ka man ta, tawldam ta ding ka hi, chia Pathian kiang a kitahlut a, si ngam a, kipumpiak ngam uh ahi. Ahi a, si dia kiman i hih kawmkawm in a, hing ding a i kiman leng poimoh ahi chih thei thak leh uthuai ka sa. Huai ngaihtuahna nei kawm in a, tuin si dia kiman, hing ding a leh kiman. Ready to live, ready to die. Hiai pansan in a kikum suk leh uthuai ka sa a. Huai ding in a Philippi te bung 1, tang 20 a kipat in a tang 27 kal i sim suk ding a. A masapen ding in a tang 20-na i en masa ding. Hiai ah bang kigen ahi chih leh, bangmah hihmualpho a ka om lou a, ka hih gige sa mah bang a, Khrist tuh ka hinna hiam, ka sihna hiam a, ka pumpi a hangsanna bukim a pahtawi a, pahtawi a om ding tuh ka lamet leh ka kinepna pen ahi, a chi a. Hiai ah Paul in a laikhaknate Philippi te ahi a. Hiai Philippi kichi ahih leh Rom ukna gam a dia khopi hoih mahmah, khopi lian mahmah khat hi ahi. Ahi a, hiai mite'n a bangchibang a hinkhua zang ua i chih chiang in, hiai mite'n a Rom paidan te a zui ua, Rom paidan a zuih kia leng hilou in a, amau te'n a Rom mi hihna uh a kisaktheihpih ua. A mi hihna uh kisaktheihpih ua, huai ban a lametna tengteng uh Khrist ah a nga kei ua, a dan te uh leh a thupiak te uh huai tungtawn a kinga a, huai a hing te hi uh ahi. Huaiziakin Paul in a pona mahmah a, na omdan uh, na gamtatdan uh huchi ding dan hilou ahi. Huaiziakin a na hangsanna te uh leh na lametna te uh Khrist ah hi henla thil dang ah hi kei hen, chi a Paul in hiai laikhak ah a khak hi ahi. A hihna uh kideihkhop, amau hihna kideihkhop, a dinmun uh kideihkhop, a mi hihna uh kideihkhop te ahi ua. Huaiziakin a tuni'n a dotna hichin kibawl leng uthuai ka sa. Na hihna, hiai leitung a na hinsan na chih, hiai leitung a na hin utna ziak bang ziak a chih kidong lehang bang chin i kidong di aw? Ka hinsan bang a, ken bang ziak a hiai leitung nopsa ka hia? Sih ding bang ziak a utlou ka hia? Chi ngaihtuahna pe leng uthuai ka sa hi. I hihna kikoih sang lua, khotang a i kizatna khong koih sang lua, khotang a i kizatnate khong koih sang lua, huaite kithupisak lua, huchibang dinmun nei i hih khak leh, hiai Philippi a mite Paul laikhaknate toh kigamla hetlou chihna hi. I hihna, i dinmun in Jesu Khrist mel a liah kha hia? I dinmun in Jesu Khrist mel a liah kha hia? Huai a liah khak ngeingei a leh bel, hiai a Paul in a laikhakna Philippi mite toh kigamla hetlou hi hi. Hiai leitung thilte, hiai leitung nate toh buai lua, hiai leitung thilte toh kibuaisak lua i hih khak leh bel, sih ding i lau mahmah dia, hiai leitung thilte'n hon hip mahmah dia. Himahleh hiai leitung thilte koih khia, Khrist mel tangsak a, amah nei a, amah toh hinkhua i zat leh bel, hiai leitung a leng i hin man i thei dia, i sih ding leng i lau kei dia, nuamtak a hinkhua zang thei ding hi. Italian politician Cesare Borgia kichi hiai mipa'n hichi'n a chi a: Thil khatpeuh kigingkhol khin himahleng, sihna maituah dingin ka kiman het kei, chi ko. Politician ahi a, bang pen tak a a kigingkholhna chih thei kei. Bang pen tak a thil khatpeuh kigingkhol khin a chih pen i thei kei, himahleh leitung thil hi peuhmah ding ahi. Leitung thil tengteng a ka kigingkhol khin a, himahleh si dingin ka kiman kei, chi ahi. Hitler i thei mahmah. Hitler in a Napoleon han a va veh a. Napoleon han a va veh lai in a, a kiang a, amah nuai a pa kiang a hichi'n a chi a: Kei leng ka sih chiangin, hiai Napoleon han bangbang han kei leng hon bawlsak in aw, a chi ahi. Bang ziak a hiai mipa'n hichibang kampau zang ahia? A sih ding bel a thei a, khatvei chiang a si ding ka hi chih bel a thei a, himahleh ka sih zoh chiang a bang chih a thei kei a. Leitung a ka hin sung a kei bangchi a hing ka hia chih leng a thei bun kei. Huaiziakin gingtute tuh si dia leng kiman, hing ding a leng kiman. Si dia i kiman kawmkawm a leng hing ding a i kiman poimoh hi ahi. Sawltak Paul in hiai mun a hon sinsak tuh maw, bang dang hilou a, si dia leng kiman ding, hing ding a leng kiman ding, chi ahi. Amah leng si dingin a kiman a, hing ding a leng kiman ahi. Piangthak diktakte adin bel sihna kichi pen thil lauhuai lua ahi kei a. Piangthakte adin bel sihna kichi pen thupina hi a, kipahna hi a. Pathian toh kimu ding, ei hondampa Jesu Khrist toh kimu ding i hihman in a, thil khiat lah leng om kei a, a nuam mahmah ding thil khat hi ahi. Himahleh huai lam kia mitsuan a, leitung a i hinsan i theih khak kei leh maw, en di, lunggimhuai mahmah di ve leitung a. Jesu Khrist i chih vangam kaina di kia si i sak khak leh, hiai leitung hinkhua i zat khak kei leh maw, hiai leitung hinkhua leng genthei mahmah di. Jesu Khrist i vangam kaina ding, khelhna tengteng hon tan a, Pathian toh kizopna nei a, Pathian kiang i tung theihna ding a hong si ahi tham a, ahi kawmkawm in a, hiai leitung a leng suakta tak, hiai leitung a leng nuamsa tak a i hing theihna'ng, amah toh tona kalsuan theihna dia Jesu Khrist hong si ahi. Setan akipat a suakta i hihman in, Setan i pu hi nawnlou a, Pathian pen i pa hita i hihman in, i Pa toh hinkhua i zat khawm theihna'ng, hiai leitung a amah toh i tontheu khawm theihna dia Jesu Khrist hong si ahi. Huaiziakin Jesu Khrist hong sihna, na vangam kaina di tan kia in zang ken la, hiai leitung na hinkhua na zatna dia leng Jesu Khrist toh ton inla, amah huai dia leng hong si ahi chih a takin thei din Toupa min kon ngen ahi. Na hin in leng Khrist a ding hin, hing inla, na si in leng Khrist a ding si in. Hiai Paul thupiak ahi. Amah leng huai din a kiman a, amah leng huai dia kiman ahihmanin, aman Philippi a gingtute kiangah, na si un leng Khrist min in na si di ua, Khrist a din na si di ua, na hin un leng Khrist a dia hing in, Khrist mah koihpi pen in nei unla, amah mah toh ton in kalsuan gige un chi a, laikhak ana khak ahi. A ban i en suk dia, tang 21 a kipat in a 24 kal i en dia. Hiai a gen ahihleh, kei din hin tuh Khrist ahi a, sih leng punna hi. Himahleh taksa a hing tou zel ka hi, zel a ka om leh bel, sepgimna gah tamsem a om ding chih, chihna hi. Hinapi in bang ahia ka tel zawk ding ka thei kei. Tel ding pen theilou in, hamhaih takin ka om hi. Hiai hinna nusia Khrist toh omkhawm ka ut mahmah a, huai tuh nakpi a hoih zaw tham ahi ngal a. Himahleh taksa ka hin lai in tuh noute a dingin a poi, taksa ka hin lai tuh noute a din a poimoh zaw hi, a chi a. Hiai Paul in a laikhakna, amah omna mun ahihleh Rom a suangkulh tang ahi a. Hiai suangkulh tang a kipat a a gelh ahi a. Huaiziakin suangkulh tang ahihmanin aman khatvei chiang a si ngeingei ding, bangchik chiang a kei, hiai Rom sipaite'n hon kaikhia hong that ding uh ahi a, chih lungsim nei kawm a a gelh ahihmanin, khatveitei si ngeingei ding, sihna maituah ding ka hi Chih thei hi ahi. Sawltak Paul in hiai a gen tuh, kei si din ka kiman a, hing ding leng ka kiman. Ka sih leng a hoih a, ka hing leng a hoih. Ka si in leng Khrist a dia si ka hi dia, ka hing in leng Khrist a dia hing ka hi, chi ahi. Ginglou mi, piangthakloute a din bel, sihna kichi pen manna ahi a, manthatna ahi a, thuakgimna ahi a, lungkhamna ahi a, lungzinna ahi. Himahleh Khristiante a din sihna kichi thuakgimna, lungzinna, mangbatna hilou in kipahna hi. Bonhoeffer, hiai mipa Pathian mi zat mahmah khat ahi a. Hiai mipa'n a laibu, The Cost of Discipleship chi a gelh a. Hiai laibu tuni tan dong in a mi hinkhua sukha leh mi hinkhua dia poimoh mahmah, Khristian hinkhua dia mi tamtakte'n a phattuampih uh laibu khat gelhtu pa ahi. Hiai mipa'n a hinkhua haksatna tampi tak a tuak a, himahleh huaite gen sawm kei a, ka gen ut pen ahihleh, aman 1940 in USA ah sinsakna, Pathian thu toh kisai sinsakna va pia. Huchia sinsakna va piak lai in a, a gam Germany te'n leng amah sinsakna ngai nuam in amah a sam tou ua. Hileleng a theih khat tuh German pai leng, Germany a kei pai tou leng, huai mun ah Hitler in kei na that dia hi chih thei ahi. Himahleh aman huai pen lau in a nei kei a, Pathian thu a gen khiak, Pathian thu sinsakna piak, Pathian a dia hing, Khrist a dia hing pen manphatna, ahihkeileh huai pen ama dia hoih zaw, Khrist min a tanlatna hi a thei ahihmanin, huai mun ah a va pai tou a. A gin kholh sa mah bangin Hitler in ana that pen mah a. Huchia si dia om lai in a, hichi'n a chi a. Si di dinmun a Hitler in, Hitler sepaihte'n a pi khiak lai un, a kipat nai vele, a kipat nai vele, chi'n a si chi uai. Ama dia hinkhua kipatna tuh a sihna ahi. Huai tuh bangdang ziak hilou a, Khrist mel mu a, Khrist toh hinkhua zang a, tangtawn a hing gige ding chih ahi thei ahihmanin, aman, hiai ka sihna pen kei a dia a kipatna ahi, hiai pen a bulpi ahi, chi ahi. Ama dia hin tuh Khrist ahi a, sih leng punna ahi. Paul a din hin tuh Khrist ahi a, sih leng punna ahi. Hiai mipa Bonhoeffer a din leng sih tuh punna ahi a, hin Khrist ahi a, sih punna ahi, chi ahi. Himahleh gingtu ka hi kichi a, a thupiakte zui lou. Kei gingtu ka hi, kei Khristian ka hi, kei Pathian thu thei ka hi a, Pathian nei ka hi kichi a, a thupiakte i zuih kei leh bel, huai hi theilou ahi. Belam pu in a belamte a thei a. Belam pu in a belamte a thei a, a belamte leng amah a thei ua. Belamte'n a belam pu, a paina lam teng a zuih mah bang un, mi'n Pathian a theih taktak a, Pathian a Pa uh ahi chih a theih taktak ua, a neih taktak uh leh bel, zui ngap ua, a thupiakte leng zui uh hi ai. Paul in hiai ah, taksa a hing lai ka hih manin, sepgimna gah tam sem a om tou lai ding, a chi a. Huaiziakin hiai leitung a hing i hih manin a, hiai leitung a i kalsuanna, i khosakna hitaleh, i hihna khempeuh ah, thuakgimna, sepgimna kichi pen a bei ngeilou ding ahi a. Huaite toh ton toutou ding, kalsuan toutou ding hi. Himahleh Khrist toh kal i suan leh bel, huaite nuam tak leh lamzang takin i palgal, galkai thei ding ahi. Huaiziak tak ahi Paul in, kei a din hin Khrist ahi a, sihna tuh, ka sih tuh punna hi, a chi. Paul in hiai mun ah, ka tel ding pen ka thei kei, a chi a. A ziak ahihleh, a tel ding pen a theihlouhna san ahihleh, bangdang ziak hilou in, Paul in, a sih pen ama dia, a hin leng Khrist, a sih leng punna ahih manin, a tel zou ding theilou, a nih tuaktuak a ama dia kipahna, a hin leng kipahna, a hin kipahna hi kawmkawm a, a sih leng ama dia punna ahih manin, a nih a, ama dia a hoih zaw, aman phazawm lou ahih manin, aman tel ding pen theilou ka hi, chi ai. Huaiziakin a, si dia kiman, hing ding a leng kiman, gingtute hi hi, chih a thakin thei leu huai ka sa hi. Si dia kiman, hing ding a leng i kiman leh tu maw, sihna i tuah leh leng a poi kei a. I hing leh leng Khrist a ding i hing dia a poi kei a. A nih tuaktuak a hinkho nuam zang thei ding hi. Huaiziakin, si dia kiman, hing ding a leng kiman poimoh ahi. Huaiziak takin hiai ah, taksa ka hinna, ka hin lai tuh noute a dingin a poimoh zaw hi, chi ahi Paul in. Philippite kiangah, taksa ka hin pen kei a dia poimoh zaw ahi, a chihna san pen ahihleh bangdang ziak hilou in a, aman a saptuamte, hiai Philippi a saptuamte hanthawn thei, amaute a dia hanthawnna thu gen thei, amaute a dia lametna, kipahna thu puang zak thei manin, kei a dia ka hin pen nou a dia poimoh zaw ahi, chi ahi. Ahihleh, ei hin pen, kei ka hing pen, hiai leitung a hinkhua ka zat pen, kei a dia poimoh zaw ahi a. Midang a dia poimoh zaw ahi a. Paul a hing pen, midang a dia poimoh ahi. Aman leng a thei a, ka hin nou a dia poimoh ahi, a chi ai. Ahihleh en, kei ka hing pen, ka innkuante dia poimoh ahi. Ka innkuante a dia kipahna ahi. Ka lawm leh vualte a ding, saptuamte a dia kipahna ahi, i chi thei diam. Huai i chih theih nang tu maw, Khrist toh hinkhua zang leng, huai kichi thei ding ahi. Gingtu khat tuh hiai leitung a a hin san pen, midangte taksapna huhtu ding, midangte taksapna i chih chiangin a, khalam kia hi kei a, himahleh, ka lawm leh vualte ka inveng ken bang tasam ua, amau bangchin ka panpih thei dia, amau bangchin ken panpihna khut ka pe thei dia, amaute ken bangchibangin ka huh thei dia, chi gingtute nasep hi ai. Huai nasepna, na hoih sep, thil hoih bawl, thil piak ahi ta ve, a gen khiak ahi ta ve, ahihkeileh i omdan a latsak hi ta ve, huai tengteng toh hinkhua i zat chiang a, mite'n ei a Khrist mu ua, huai Pathian deihdan. Huaiziak Paul in, hiai ah, a hin san a gen. Na hin san, gingtute hin san pen, nang a dia hing. Kei kei a dia hing hilou, Khrist a dia hing. Nang leng nang a dia hing hilou, Khrist a dia hing. Huai i hindan, i hin san pen thei lehang, Paul bang a, tuabang kampau, kia din, hin tuh Khrist ahi a, sih leng punna hi kichi thei ding ahi. Gingtu diktat tuh, lungsim a kipahna nei a, mite'n a hoihna gen ua, mite'n ama lamdanna a mu gige uh. Kon gen thak khat vei. Gingtu diktat tuh, gingtu taktak, gingtu diktat tuh, mite'n a hoihna mu ua, aman leng kipahna nei a, mite'n ama hinkhua tungtawnin, lamdanna leh chituamna, niteng huntengin a mu thei gige uh. Nang huai bang gingtu na hi a. Nang huai bang gingtu na hi a. Huai bang gingtu na hih theihna dia, Khrist toh na ton ngai ai. Khrist toh na niteng, hunteng, hun zat a, Khrist toh tona kal na suan ngai ai. Hing dia kiman i hihna tu maw, bangdang ziak hilou, Khrist mel i tangsak chiang a, hing dia kiman gingtute i hi. Khrist mel na tangsak nuam kei leh hing ding na kiman kei a, si ding chauh a kiman gingtu hi na hi. Gingtu sapsap a leng maw, si dia kiman a, hing dia kiman hetlou a om a. Gingtu sapsap a leng, si di lau, hiai leitung khosaknate, hiai leitung nuntaknate khel a a om a. Hileleng, Laisiangthou in hon sinsak tuh, si dia kiman, hing dia leh kiman ding hing gingtute hi. Khrist mel tangsak ding, i omdan i gamtatdan a Khrist mel tangsak ding, huai tuh hing ding a kimanna hi a. Huai ahih kawmkawm a, si ding leng lau lou, tunna ding mun thei a, huchibang a ngaihsutna nei a kalsuan gingtute hi, i hih ziakin, si dia leng kiman, hing dia leng kiman ding in, Toupa min in a thak in i kingen ahi. A ban i en suk dia, a ban ahihleh, tang 25 kipat in a 26 kal i en suk masa dia. Hiai ahihleh, hiai ka thei chian a, huaiziakin ginna ah na khanlet ding uleh, na kipahna ding un, na vek ua kiang ah ka om tou zel lai ding chih ka thei hi. Huchiin, na kiang ua ka hong nawn chiangin, kei ziak a Khrist a, na kipahna uh a kiningching sem ding hi, a chi ahi. Paul in hiai a leng, a hihna thei a, nou a dia hing ka hi, chih hiai a leng a taklang nawn a. Paul in hiai mun ah kampau khat a zat, a poimoh mahmah khat ahihleh, khanletna ahi, khanletna. Paul in khanletna kichi a gen chiangin, saptuam khanna, saptuam chidamna, a tangpi a, a gen nop ahi. Khanna kichi a gen chiangin, mimal khanna a gen kei a, pawlpi sung khanna a gen kei a, hileleng, saptuam sunga ka hiang khatkhatte leng a gen kei a, saptuam, gingtute omkhawmna, gingtute kipawlkhawmna mun pen, a khanna, a genna in a, khanletna kichi hon gen hi ahi. Huaiziakin hiai a a gensan tuh bangdang ziak hilou in a, Khrist a hing a, Khrist toh ton a kal na suan chiang un a, saptuam sung hon khang dia, hing taka kalsuan thei ding na hi uh chi ahi. Midangte dia taksapna petu, Khrist mel tangsaktu, i omdan i gamtatdan a i kalsuandan tengteng ah, Khrist mel tangsak, midangte panpih, gentheite panpih, taksap neite panpih, huchibang a hinna tuh, Khrist a dia hinna chi khat ahi. Na neih val na piak pen, midangte dia vualzawlna ahi kei a. Na neih val na piak pen, Pathian a dia kal na kalsuanna ahi pah kei a. Hileleng, na neih sunsun. Na neih sunsun. Na neih chauh khat na neih leh, huai na neih pen, midang a dia, it hetlou a na piak pen, midangte a dia vualzawlna ahi. Pathian in na neih val hon ngen kei a hileh, na neih sunsun pen, phal taka na piak hi Pathian hon ngen. Tu hun i en a, i et chiangin a, Pathian thu deih a dangtak, Pathian thu lunggulh ngen i hi a. Hichibang hun haksa hong om kei leh, tuabangin Pathian thu i lunggulh zenzen kei dia. Ka ngaihtuahna khat ah thil khat hong om a, sut khial kha ka hih leh la hon ngaidam un la, thil khat, ka ngaihtuahna hon subuai mahmah leh, ka ngaihtuahna om gige, ka na sutsut khat a om a. Hileleng, ka sut khial khak zenzen a leh la, hon ngaisiam un la. Kum tampi paita in a halhthakna i gen a, halhthakna hong tung ding, i gen, i gen a, huai din leng i thum a. Hileleng i ngaihtuahna uah a om hia ka theih khat tuh bangdang hilou in a, halhthakna i chih pen, kikhekna vuak i ngaihtuah luat ziak ua halhthakna hong tung theilou hia, chih ngaihtuahna, ka ngaihsutna om khat ahi. A halhthakna pen gengen a, a kikhekna toh paikhawmsak gige kha i ziak a, halhthakna hong tung theilou i diam. Hileleng maw, halhthakna i chih maw, mi teng Pathian thu a dangtak, Pathian thu deih a dangtakna om chiangin, huai halhthakna hi a, huai halhthakna in transformation i chih, kikhekna hong tun a, huchia halhthakna kichi hong gah suak a, huchia pai ding hi ahi. Himahleh i tup pen bang a, i tup pen tuh kikhekna. A Pathian thu i phalou kikhekna. A Pathian thu lam ngaihsutna nei a, huai lam genpipen a neih sangin a kikhekna pen gen mun lua ahih ziakin a Pathian thu pen koih khai diam chih bang ka ngaihtuahna hong om sek a. Hileng sut khial ka hih leh bel, hon ngaisiam un la. Kum za bang en kik lehang, i pu i pate a lou kuanna mun uah a kihou tamna pen uh Pathian thu ahi a. Vai pai ding, vai kuan ding a pai chiang uleng a kihou nau Pathian thu mah ahi a. Lou khohna mun a a kihou na thupi pen uh Pathian thu mah ahi a. Buk sunga a kihou thupi pen uh Pathian thu mah ahi a. Pathian thu omna mun uh leh a gamtatna mun teng uah a kihou ua. Huai kana revival a om lou e. Halhthakna i chih huai ahi. Mi teng Pathian thu hong dangtak chiang uh, huai ahi halhthakna i chih. Huai Pathian thu dangtakna miten hon nei ua. Huai toh hong hing chiang un a, huai in kikhekna hong tun a, transformation i chih huai. Huaiziakin a, a khen chiangin a, a Pathian thu sanga a kikhekna pen buaipih lua i hi diam chih hi ngaihsutna hon pia kha hi. Tuhunin Pathian thu deihna lian a, mi tengin Pathian thu a deih ua, Pathian thu dangtakna lian mahmah. Pathianin hiai i puak gik, i puaknate tungtawn a, i haksatnate tungtawn a Pathianin hon houpih a, kikhekna hon tun leh, huai i deih mahmah hi. Gamsung tok buai a, ahihkeileh gamsung a buaina tuamtuam, sihna hiam ahihkeileh makaite, makai toh kisai a buaina, makai khat leh khat kitok tuahna, pawlpi kisiatna. Huchia hong om chiangin a mipite'n hih ding i thei kei a, Pathian i sam a, halhthakna i poimoh i chi a. Huaite ziaka i gamsung tokling in a om kei a. Pathian thu a tokling in a om kei a. A thu in a kitokling a. Himahleh tuhunin ahihleh, hiai i buaina ziakin a Pathian thu in tokling in i om a. Hiaite ziaka Pathianin mimal chia, Pathian thu lunglutna kikhekna hon tun leh, hiai kana halhthakna kichi om nawnlou ding hi. Pathian i gamsung, ei sung mah hon tokling lai in a i ling zou kei a. Hileleng khovel pumpi hon tokling, ei gam leng tokling manin, Toupa min i phat ahi. Hiai coronavirus ziaka innkuan a, nidang hi mimal innkuan a leng kikhopna leng nei ngei hetlou, biakkhawmna leng nei ngeilou, ei mimal a leng Pathian lunggulhna leng nei hetlou. Himahleh hiai virus ziaka lungkham a, Pathian ngai vungvung a, kikhopna pan thak, innkuan kikhopna, innkuan maitamte pan thak in na om khak zenzen uleh, Pathian hiai tungtawn a hon sam ahi chih thei. Nang mimal a Pathian thu a dangtakna leng nei ngeilou, Pathian thu leng lunggulh kha ngei himhim lou, hileh hiai ziaka dipkuatna nei a, thawmhauna nei a, Pathian thu lunggulh a, Pathian thu zong a, Pathian neina na hih khak zenzen leh, hiai tungtawn a Pathian hon sam ahi chih thei inla, Pathian kiang kipahthu hon gen. Pathianin a mite a sapna hun nuam ahi kei a, hun haksa ahi. Hun haksa Pathianin a mite sam ahi. Haksatna, lunggimna tam chiangin ginna, khanna a lian. Haksatna tam chiangin gingtute leng ginna a khang ua. Haksatna tam chiangin gingloute leng gin theihna din ginna a hat ua. Pathian thu deihloute leng Pathian thu a deih ua. Pathian thu lunggulhloute leng Pathian thu lunggulh ua. Huaiziakin haksatna hiam, lunggimna hiam hong om chiang a, Pathian huai tungtawn a na sem ahi. Hun hoih a Pathianin na sem ngeilou ahi. Huaiziakin tuni a leng hiai tungtawn a Pathianin i lak a na hon sep manin Toupa min i phat ahi. A ban i en suk dia, a ban ahihleh tang 27-na ahi. Hiai a vekin i sim nawn kei dia, i gen suk thou mai dia. Paul in hiai ah, na omdan uh leh Khrist tanchin hoih kituaksak photphot un. Na omdan uh, na kalsuandan uh toh Khrist tanchin hoih kituaksak photphot peuhmah un, a chi a. Hiai tuh Philippi a gingtute a genna ahi. Hiai Philippi a gingtute ahihleh, din a i gen sa mah bangin a, a Rom mi hihna uh a kisaktheihpih ua. Huai ban ah a khopi uh a kisaktheihpih ua. Amau Rom paidante zui in, Rom dante zui in a kal a suan ua. Huai hih kawmkawm in hiai ah Paul in, na hihna uh thei un. Na hihna uh Rom mi hihna ahi a, Rom paidante na zuih ding mah uh ahi. Hileleng huai hih kawmkawm in van mi na hihna uh mangngilh kei un, chi ahi. Bung 3 tang 20-na i et leh, eite gam mi hihna van ah ahi zaw, chi'n Paul in ana gen ahi. Paul in hiai ah, na hihna uh Rom mi hihna ahi a, Rom paidante na zuih ding mah uh ahi a, Rom government chih dandan na zuih ding uh ahi. Hileleng na mihihna uh huai ahi kei a, na mihihna uh van mihihna ahi. Huai mangngilh kei un chi. Huaiziak tak ahi, na omdan uh leh Khrist tanchin hoih kituaksak photphot. Omdan leh Khrist tanchin hoih kituaksak. Huai ahi a Paul in a gen. I gam mihihna bang a, i gam mihihna bang a, kei gam mihihna bang a, ken bang gam mihihna ka nei a? Kei leitung a ka gam mihihna, India mi ka hihna, huai sang a poimoh zaw ka van mihihna ahi. Na hihna, na dinmun, khotang a na hihna toh, na kalsuanna toh, na sepna mun a na hihna, huai tengteng in Khrist mel a liah kha hia? Khrist sang a huaite a sang zaw ngeingei a leh bel na omdan toh Khrist tanchin hoih kituaksak nailou chi. Huaite sang a Khrist min a let zawk di. Huaite sang a Khrist min a tungtuang zawk di. Huaite sang a Khrist pen vual tungtuang zaw ahih di. Huai hih chiang a tu maw, omdan toh Khrist tanchin hoih kituaksak. I kam a i genkhiak teng zui i hih ding. Thugen miten leng i genkhiak teng i zuih ding. Mi sinsakte i zuih ding. A ngaikhiaten leng i ngaihkhiakte i zuih ding. I theihte i zuih ding. Pathian thu Laisiangthou a i simte i zuih ding. Huai hih chiang a tu maw, Khrist tanchin hoih i omdan toh kituaksak hi ai. I omdan sang a, i kalsuandante, i hihnate, huaite sang zaw a Khrist min hong neu zawk chiang in a, i omdan toh Khrist tanchin hoih kituaksak theilou hi. Huaiziakin i omdan, i kalsuandan a Khrist tanchin hoih pen a let zawk di, Khrist min a let zawk ding, a vak zawk ding ai. Jesu Khrist in vak tate bang in om un a chi a. Chi leh vak, Matthai bung 6-na, chi bang in al un, nou khovel chi na hi uh, lei chi na hi uh a chi a. Huai ban ah khovel vak na hi uh a chi a. Chi kichi a al ahi, chi al lou kuaman deih lou. Thukhun Lui hun a chi kichi a poimoh mahmah a. Chi kichi ahihleh lemna bawlna din a zang ua, huai kei leng hilou in a paina lam teng uah chi a pua ua. Gam keu hun, gam keuna mun a pai chiang un a, nisa am theilou mahmah ahihmanin, huai nisa kipat in a, a kiven theihna di uh, a vunte uh a kat louhna din chi tu in a kizut zel uh ai. Huaiziakin chi kichi poimoh mahmah, a paina lam teng uah puak uh ahihziakin, lei chi na hi uh a chi ai. Huaiziakin lei chi, eite, gingtute i hih leh chu, i omna lamlam a Khrist mel i tangsak ding, i omna lamlam a Khrist toh i ton ding ai. Khovel vak. Miten ei ah vak a muh di uh. Nang vak hilou e. Kei vak hilou. Kei hoihna hilou. Kei chitna hilou. Himahleh Khrist mel, Khrist vak a tang di. Huai Laisiangthou in hon gen. Huaiziakin i omdan toh Khrist tanchin hoih i kituahsak ding Pathian deihdan ahi. Pathian hon gel dan leh Pathian hon piak thute, Khrist tanchin hoihte, i neih kawmkawm a leng i zuih ding, i innkuan i lahkhiak ding, i omdan i gamtat dan tungtawn a min, hiai mipa hiai minun Pathian nei ei, hiai mipa hiai minun Pathian thu zui ei, hiai mipa hiai minu piangthak diktak hi ei, piangthak taktak hi ei, chih min hon theihna di ua, i omdan toh Khrist tanchin hoih i kituahsak ding chi ahi. Huaiziak takin Paul in, kei din hin Khrist ahi a, sih leng punna hi, ana chi ai. I en suk a, Timothi laikhak ah Paul in hichi'n ana chi a. Kidouna hoih ka dou khin ta. Kitaitehna ka tai paisuak ta hi. Tun zaw diktatna lallukhu kei adin koih in om ta. Huai delh in. Phakchiam lam ka delh chih a hon gen suk a, Philippi te ah leng a gen a, huai ban ah Timothi laikhak ah leng a gen a, phakchiam lam delh ahihdan a gen a, Timothi ahihleh a sih dek kuan a, a gelh. Kidouna hoih dou khin ta, kitaitehna tai khin ta ka hi, a chi a. Huaiziakin eite leng gingtu i hi a, Khrist nei mi piangthak i hih leh tu, i omdan toh Khrist tanchin hoih kituaksak a, Khrist a dia hing. I hing a leng Khrist a dia hing i hih a leh, huaite toh hinkhua kizang thei a, huaite toh kikalsuan thei ding hi ahi. Huai hi Khrist a dia hing, i si a leng punna. Khrist a dia hing, i si a leng punna. Huai tuh gingtute om didan, gingtute pai didan hi ahi. Pathian thu hun tengin i za a, i teng hun tengin Pathian thu i za a. Tuna i kikhawm thei kei a, himahleh hun paisa Pathian ni tengin i kikhawm a, Pathian nitak tengin a kikhopna om a. Huai kia leng hilou, Nilaini chiang bangin thumkhawmna i nei a. Kigin nitak leng ahi a. Tuailai kikhop a om a. Dorka kikhop a om a. Kikhopna ngen in a dim tou a. Thu i za, Pathian thu i zak tengteng. I zak hun, tu hun in a, nidang bangin i za thei nawn kei a. Himahleh tu hun bang hun ahia i chih leh, i zat khiak hun hi ta hi. A thu theih, a thu i zak tengteng, i theihsa tengteng, i zat khiak hun lou ta. Laisiangthou i sim khak tengteng, i zat khiak hun lou ta, sim tam lou ta. A dik tak a maw. Tulai gingtute Laisiangthou, Laisiangthou sim suak a kitasam i hi kei ua, a zui ahi kitaksap uh. Huaiziakin a thakin a, a thu i ngaihkhiaksate, i zaksate, i simkhiaksate, i zat uh hun lou mahmah ta hi. Zang khe ta ni, huai toh hing ta ni. Huai toh hing a, huai toh kalsuan chiangin a, Khrist mel a hong tang ding a, i hinman om dia. Huchia i hinman om chiangin, Paul bangin a, kidouna hoih ka dou khin ta, kitaitehna ka zou ta, chih kampau kizang thei ding ahi. Si dia leng kiman, hing ding a leng kiman. Hiai leitung a si dia leng kiman, hing ding a leng kiman, gingtute i hi. Nang leh kei, huaite i hi chih a thakin thei le uthuai ka sa hi. Huaiziakin gingtute hihna tuh si dia leng kiman ding, hing dia leng kiman ding. I kalsuanna khempeuh ah Khrist mel tangsak ding. I si a leh, i si a leng poilou. I hing a leng poilou. I hing leh mi a dia hing ding. Khrist mel tangsak dia hing ding. I sih leh thupina Jesu Khrist toh om ding. Huai hamphatna kinei hi ahi. Huaiziakin tuzan, tuni'n a thakin i hamphatna thei thak ni. I hamphatna thei thak ni. I hamphatna thei thakin a, i hamphatna len kip in, Pathian toh ton gige ni. Si dia kiman, hing dia leng kiman. Si dia kiman, hing dia leng kiman. Gingtute hi, tuni a kipatin si dia leng kiman, hing dia leng kiman dingin Toupa'n i tan chiat a bawl hun zousak ta hen.